Dua kobul goijjé de buijjó na, Iranor Khamenei basi asé. Iranor babote hoto dhoilla hotá ókkol hoór aiya. Foóilla hoódde morigiyói, yá hoódde zinda asé, kiyá hoódde añárar dilor bútore asé, kiyá hoódde, iín hoódde fake news, kiyá hoódde good news. Accá, aññí onoráre ekkán hotá hoói, moijjé no more, betor hon no zane, Allahu alam zane. Mogor foóilla hailla guñça din bór social mediar mazé duñr de hondilla, zibá Iranor raza asé, ibá hoódde ki óiye, mara giyé, boum maijjé de hámlar mazé, éilla hoiyóre. Tóile foto ekkánor mazé éilla edit ó gorí faribó. Toi zinda manúicoré mari félar toi ekká, eçé arekkán newsor mazé fúna zadde, hoódde ítara, mani éilla hoódde jútha hóbor diyé de hone. Uitara ari, uitara hoilé otto otto ducmone diyé diri nam dóri no faridde bái, mainno buijjó. Toi hári zano bouk, toi ehón zinda tákile to alhamdulillah, cúkuriya bái, ain beci cúkuriya zinda tákile hoilé. Kiyá? Íbattú añáráttu ki ówa foribó? Añárár dilor bútore íba zudi táke dóile, íba zudi zinda asé hoilé, íba Allah endilla ham, házar ham gorí no faribó na. Incá Allah, Allaye zudi háyat diyé hoilé hámaká gorí faribó. Te sinta gorí de honnán, kiyá hoódde ói nái, duniyait nái giyói. Kiyá hoódde asé. Te aká endilla Iranottú officially dec iyanottú cúndor goríyoré endilla news goijjé diyó nái, ar Bangla newsor mazeyó cúndor gorí hoiyé diyó nái. Bangla newsor mazé hoódde, ar zeilla dekér éilla hoódde eriya. Sóiyi Iranor decóttu Irani ókkolé hoiyé folana mara giyé diyán. Én hoiyóre aijjó aij foijjonto honókkan message añára no fúniyó. Mogor yián fúnni honnán, íba mara giyé, mara giyé, oinno mikká ar oinno newsottu éilla aiyér. Mogor attícca ziyán asól hotá, ziyán sóiyi asé, sóiyi gánoré añára ki gorí no fari aijjó? Aní no fari. Sóiyi honnán noó, yá kengóri ottóitam. Teknoloji zamanat mazé kengóri ottóitam honnán yá. Dekí de ene eggúa ekká zargói, ene endilla ói zargói, ene bilding báñgi zargói, ene endilla, noóile endilla, noóile en, noóile endilla, mane bout dilla ar ki, eçé. Tói hotá hoitó saidde, no morar baade zudi mori giyé hoiyóre ekkán zudi fake news goródde óile, yián ekkán tarár ki? Bodda golti óit fare. Mogor golti óileyo golti har sóiyi har eçé hargín hon no fúner. Hargín hone dórer hotá, honikkári honikká fúnor hotá no fúner. Te acá gorír, e ziníccán aññí ekkán video ziyán tuillí onoráre, bekkún hoódde añárar mazé nái. Te aññí hoódde aññí añárar mazé nái. Ehón hoódde hoódde asé. Añára hoódde asé. Sóiyi honnán. Onorá yián tuaiyóre saiba. Óine náki noó? Zudi sóiyi zudi ó mara giyé dóile, íballa ki asé? Dilottú dua goríbar asé, íballa dua gorá foribó, eddur asé. Ar zudi sóiyi gán tuai no fo, zinda asé, alhamdulillah, cúkuriya, yiáno ki? Dua gorá foribó hámaká. Duwán asé de rasta. Zinda tákileyó, alhamdulillah, cúkuriya, aijjó zinda asé, dilor makkán kúci. Mara giyé, alhamdulillah, Allah manúic, íballa dua. Marar dua de zindar dua eriya. Duwán de asé de añáráttu. Ar nái. Boóut zone sai táikke, endilla eggúa kabel manúic keéne moribóu, aijjó no morfón lager, eén de, eén de, illa boóut zone boóut dilla dilor mazé báfani aiyér, báferó. Mogor sóiyi honnán noó de, yián tuai no far de, étolla hotágan sámme no aiyér dua. Te acá gorír, sóiyi né nasóiyi añára hoói no fari eddur. Kiyá Romzanor mazé ruza loi, misá hotá hon cúndor noó. Zendilla fúnir, onoráre endilla añára hoiyí de. Añára ki eçé gilam néki? Añára eçé dekír néki? No dekí. Mogor hóbor bottora loiyóre zeddúr añára tahahid goríyoré lot faiyí, héddúr bóli onoráre share gorí fari de, eddur hoói fari de, ettú bicí hoói no fari. Acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, video zudi gom lage, eggúa share gorí diba.